Isor ge narba doyung anya abiung nulu lege baka, hoge mege gering ai lacing nuluam chenyum nyika. Loring champi nyode ge diobar cho nge silo pa. Nguluam asak-asak nampia luke koi Isor gyodo, huku nampia lo diobar ge darak tugung pui nge kam aku gune pa. Diobar ge gamle agar si, Isor ge gamcharam nguluam katam do, hoge ham chingmu dobe saka kum do. Hoge ham darak be nangkyo upuk aku be, ngulu ge lo kichri sanggu lo yigung aku be yiksik mudo be saka kum do. Mus mui budbar alo luke loring champi nyode am ngulu rirap pakune. Aru, daru tangru, chiklar chikji, chiktar hoge humnam garnam ge nyode si, Jisu ge torkur di Easter goda beri tarine. Suku donya po so filo Jisu Kristo ge ungne tare hingru hingtar hoge chiknam lelo manggap la, khum la, gar la do tarine. Silo ge pori agar ge apo loda nge. Cho ge kitab kujap agar so Israel nyi tonglungam rengpi lingku lelo Isor nyi bingjuk sorik tamlak jimu dobe Moses gyodo. Ngulu ge mangging dara be nguluam rengpi done hebe Paul gyotam do. Darak tugung gamle lo Luk ge likiku be jangha gangda alo soitan dara be Jisu nyi supularing namam gyotam do. Koi Isor ge sir darhik rinam lelo Moses hingdam jak pane, hoge Israel tonglungam bingpah ki pane. Silo ge cho ge gamle agar so, nyibuam Moses gyone. Pagnam jonam Isor ui gugam cho lo koi Isor ge sir darhik rinam lelo Israel nyilungam hangdi pari hangtam cho to. Nyogi gikar bu lapang hati anyo aku nyi koi Isor kahup ne. He koi lapang hati ator aku be riku ne. Buluam Egypt nyilunge koi jak richu rinye ku ne. Buluam hingru hingtar ji ne, hoge asi ahang anying achumu ne. Hebe mabede Yehova nyi bulu khum la gar la rine, ho buluam Yehova terek ne, hoge buluge hingteram kane, hoge rigane ne ator alak luke sir darhik, hoge rihu rimu katam laila Egypt gangda lapang hati luke buluam boling pakune. Ngulu kam alo lokiam Isor ge lelo mege anya abiu hoge ator ge lelo mangla manggap jingjing dube ripa. Anyi din agar so darak Paul gyogame nguluge mangging he nguluam loteng be taru pedo. He nyi lokam nya nyi nge atusu ha luke mangging do hoge hebela dermo nyi ripane. Darak tugung pui gamle gyogame hi nyi he Isor nyi mangging do he hanying lo holak ram. He nyi lokam hi nyi he Yehova ge aming nabu he tapasasik sangming tarine. Mangging si Isor ge larum lebak ke pa. Isor nyi chingmu dube la, meam anya abiu dube la, meam sakakum dube la, hoge me gulu ke al nadung narak dube rikum do. Kujo, Isor ge dote, dope namam, me ge anya abiu namam, me ge ator, hoge aya ngam mangging nyala jo. Suku mangging si tapasasik sarso sanggu lo nguluam engge tari. Darak tugung pui lo ngulu kapah do jangha gangda alo Jisu nyi hugu aing supularing pane. Hebe mabede soitanam Jisu dagrak pa, meam Jisu lugrak la loha ne. Soitan ge ator aulo me maya pane. Laku laku nyi ngulu atusu ge yagam hoge pap ge keruk langgam lo ngulu hado. Silo nyi kam soitan ge adagorang ge nyiktuk lo ngulu gubhang jigam gube rido. Dakrik la lugrik se ham rima be soitanam ngulu umbo nyika hebe lorek do. Kujo Jisu lagbe soitan la pap ge agyalo ngulu teram la lugrik lajo. Ho jak gyose doma ngulu maya tarine. Garnam, filo Jisua, jangha nyoku alo nam supularing pane, hoge soitanam no mayapa. Soitan ge supularing amla, u ayak ge karu manggi lungkiam maya nene ator loke nguluam jito beka. Amen.